सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। और मित्र हुण अब कई करां, सतयुग जब थो तो कृष्ण भगवान गाय चराता था न, अब कलयुग आई गयो। तो इको देखी लो, म्हारे म्हारा बाबूजी ने ये ले दी गाडरा गाडरी ना, न के थार से कई काम की नी बने, अने ढोर ना अपोटना की नी बने, सुकलो भरने की नी बने। तो तू तो एक काम कर, हाओ रेल माता आई गी। तो इनको के थका ये गाडरा गाडरी ले दूं, मैं कही गाडरा गाडरी ले दिया, तो अब दिन भर चराऊं इनका, अब कई करूं। तमार लोग हुण सरू हूँ वीडियो बनाऊँ तो तम भी लाइक शेयर नी करो, तो अबे गाडरा गाडरी चलाना का अलावा कई बच्यो भी नी। अन मित्र हुण अभी चली रह्यो शादी ब्याह को मौसम चली रह्यो है, चुनावी चक्कर चली रहा है। अन अगर इकमें अपने कई हल्के फुल्के मनोरंजन नी आए तो फिर कई मजा आए। तो अब अने जो अपने गांव की माय ना रही कि नी, जी ना, ये जिमने जाए, जिमना की बात नी करे, असो होए कई। तो एक जगह एक माय जिमी नी, अन उनाज गांव में दूसरो प्रोग्राम थो, तो उनकी पड़ोसन दूसरा गांव में, दूसरा घरे जिमी नी, अन दोई बात करी री, दोई की कितनी मजेदार बात है, या तो सुनो हो। तो उन्हें एक माय ने दूसरी माय से पूछ्यो कि काओ अयोध्या माय, हूँ तो वहाँ की जगह उना रामबगस का न्या जिमने गई थी, अन तम उना जगूबा का न्या जिमने गई थी, तो कई बन्यो वहाँ न कई हुयो, तम या तो बताओ जरा। वे माय ना असी लैंग्वेज में बात करे, थोड़ी बुढ़ी हुई जाए न, जदे उनका है ने गर्दन अर्दन ना हलने मंडी जाए ते। तो वे चंपा माय उनके न्यू के, "ए जी, कई बताऊं, वहाँ की जगह तो घणो अच्छो थो, खाली एक इज खराबी थी।" तो के, "कई थो बताओ तो सही।" तो के, उनने गुलाब जांबू बनाया, वे गरम बनाया ए जी, अने पूरी बनी, वे भी गरम थी। हाँ, अने भज्जा बनाया न आलू बड़ा बनाया, वे भी गरम था, पर मसान का लियाना वी तो भूली गया। अने हमारे तो वो श्रीखंड ठंडो गार फंसाई दियो, कई मालम बासी फंसाई दियो माय। हमारे तो श्रीखंड बासी फंसाई दियो। ध्यान से सुनो, सब सामान गरम थो, खाली श्रीखंड बासी फंसाई दियो, ठंडो गार। तो मैंने तो ए जी तीन चार प्लेट खायो न मन क्यो कि यो तो बासी है, ओगण कर देगो। तो इका सरू असो हुआ हमारो तो ब्याव। तमारा वहाँ कैसो कई थो? तो कह के हमारा आई तो सब मजा में थो, पर एक मसान को लियो मिक्सचर मेलने आयो, सेव मिक्सचर, तो वो जाने लूण मेले, उका सई मेले। तो कह के लूण मेले, उका सई कसे मेले? तो कह के एक कड़छी में से पाँच छह जना के मिक्सचर मेल दे। वो असो थो, अन उका कहने गई कि मन क्यो का रे, यो कई सरू असो चिरकई रह्यो, थोड़ो ढंग से मेल नी, तो न्यू कह के गैस बने है इनी सेव से। तो हमारे तो मसान का लिया ने इतरीक इतरीक सेव मेली, बाकी तो सब ठीक थो। अच्छा, तो ये बात उन्हें माय ना का बीच में, हाँ, उर्रा, उर्रा, हाँ, तो यो मामलो यो चल्या कर्यो। अने फिर उका बाद में दादा चुनावी चक्कर चली रह्यो, तो उनकी तीसरी सहेली ना के थोड़ो दिखे कम, तो वे घरे थी। अने वो यो चुनाव प्रचार करने का लिए एक दादो साइकिल आलो, जिको चुनाव चिन्ह साइकिल थो, तो उन्हें माई के क्यो कि माई साहब, म्हारी साइकिल को ध्यान राखजो। चुनाव चक्कर में, चुनाव में उठ्या उम्मीदवार ने उन्हें माई के क्यो कि माँ साहब, साइकिल को ध्यान राखजो। तो माई ने दूर से ज की दियो कि थारी साइकिल में तू तालो लगे जा, म्हारा से नी बने, म्हारे नी दिखे। उम्मीदवार ने क्यो कि माँ साहब, साइकिल को ध्यान राखजो, माई की री है कि म्हारे नी दिखे, थारी साइकिल में तू तालो लगे जाए। तो मित्र हुण, असे चली री है जिंदगी, ड्रा, ड्रा। हाँ, अने बाकी सब आनंद मंगल है। अभी 2/5/2000 का जो भी आई गयो, 19 इक म्हारो जन्मदिन है। और आप सबसे प्यार और आशीर्वाद की उम्मीद लीन यो आपको इंदर पटेल आपका सामने हमेशा प्रस्तुत, उपस्थित होतो रहेगो। और जिंदगी का आनंद से चलने दो ठाट से। अने सेव मिक्सचर मेलने वाला दाग थोड़ो ज्यादा मेल्या कर। अने ये ब्याव में श्रीखंड बनाओ तो भैया, उन्हें माय ना के बासी ठंडो मत फंसाया करो, श्रीखंड गरम दिया करो। अने भैया, जो चुनाव चिन्ह जिको साइकिल निशान है, यो है, उके साइकिल का तालो लगन कां की जगह भी धर्या करो। पर ये सब करने का साथ में यूट्यूब पे इंदर पटेल का वीडियो जरूर देखा करो। आप सबको बहुत बहुत शुभ और मंगल कामना। जय श्री महाकाल, जय जगदीश, जय हिंद, जय भारत। ड्रा, ड्रा।